Mi kú dó hwemɛ mi bǐ, mi ma ɖo ɖagbe a? Nyɔ̌nuzángbe ɖíe. Liasun mɛ mǐ ɖe din e sín azǎn 30gɔ́ ɔ́ wɛ, bɔ é nyí xó bó jɛ mǐ sí bó nyí nǔ e jɛ ɖo to ɔ́ mɛ lɛ́ɛ é ɔ́, mǐ ko xo yě kplé lobo sɔ́ hɛn, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Xó e mǐ ka ná ɖɔ nú mi din lɛ́ɛ é ɔ́, ta étɔn ɖě ɖíe. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé, éhɔ́nmɛ ɔ́, mɛxó ayǐjɛ tɔn sín gɔnu e è ylɔ́ ɖɔ Sénat ɔ́, yaɖéyaɖé ɔ́, é zán gete égbé mɛ. Ɖɛ̌mɛnugbasá dɔ̌n é sín agba ɔ́ sá ɖěvo. É wɛ yě mɛ nyí mɛ bɔ yě cyán tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é, mɛ nyí ɖɛ̌mɛnu sín gǎn xóxó lɛ́ɛ é, mɛ nyí togán xóxó lɛ́ɛ é, mɛxó ayǐjɛ tɔn lɛ́ɛ é, mɛ e togán ɖe kpódó mɛ e ɖɛ̌mɛnugbasá ɔ́ ɖe ɔ́ kpó ɔ́, bǐ xwíí wɛ xúxú afɔ dó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn bɔ è blǒ égbé. Mǐ ná ɖó gbe tɔn nú mi. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé mɛ, ɖěvo e ɖo nǔ sɔ́ ná wɛ nyí ablɔɖe gbaja mǐtɔn, xwekpéxwenu mǐtɔn e nyí mǐ ɖésú sí jijɛ sín xwe ɔ́, e ɖo nǎ ɖu wɛ. Yě mɛ nyí ahwanzɔ́watɔ́ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é ɔ́, yě ɖo ahwanfɔ ɖe wɛ, bó ɖo vɔ̌gbɔ́njí bló wɛ. Azɔ̌ yě sixú wa, afɔ yě sixú ɖe hwɛ̌ cóbɔ azǎn ɔ́ wá é ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn yě blǒ. Mɛɖesɛ́dó mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě yi do tɔn nu, bɔ yɛ lɛ́ɛ ɔ́ mi ná mɔ. Mɔ̌ jɛ́n to é to si wá fínɛ́ bó kɛ nu tɛnmɛ tɛnmɛ bó wá kpɔ́n lě e yě ɖo vɔ̌gbɔ́njí ɔ́ bló gbɔn ɔ́, mi ná se gbe yětɔn. Xó ɖěvo ɖo mǐ sí bɔ mǐ ná sɔ́ lo sɔ́ gɔ́ nú yě lɛ́ɛ se a, mɛ ce lɛ́ɛ mi. É ná cɛ́ nú mi bǐ se a, mi vɛ́ kú dó yɛ̌yi bó kú dó gbejínɔ nú nǔwiwa mǐtɔn lɛ́ɛ. Mɛ e nɔ kpɔ́n nǔ mǐ hwɛhwɛ ɖo atɛ mǐtɔn lɛ́ɛ jí ɖo Matin Libre TV jí, Facebook wɛ a, TikTok kpódó YouTube kpó lɛ́ɛ ɔ́, mǐ vɔ́ gbe ɔ́ lo dó ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Xɔgbónu é wɛ mǐ ná bɛ́ sín din. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé, ogɔnu e nyí Sénat tɔn bó ná zán gete bɔ mǐ ɖo ɖiɖɔ nú mi wɛ é ɔ́, Sénat ɔ́, é zán gete bǐ nǔgbó éhɔ́nmɛ mɛ. Mɛxó ayǐjɛ tɔn tɛnmɛ tɛnmɛ e è ɖe bɔ è nǎ sixú wá nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sín domɛ lɛ́ɛ é ɔ́, yě bǐ wɛ xúxú afɔ dó Xɔgbónu égbé, Boni Yayi wɛ a, Patrice Talon, Adrien Houngbédji, Bruno Amoussou, yě sukpɔ́ ɖésú titewungbe. Mɛ e ko vɛ́ nyí mɛ bɔ è cyán, Robert Dossou énɛ́ lɛ́ɛ é, mɛ e ko vɛ́ nyí mɛ bó nyí 25 bó ná xo dodó Sénat nyí mɛxó ayǐjɛ lɛ́ɛ tɔn tɛnmɛ tɛnmɛ sín gɔnu mɛ é ɔ́, bǐ xwíí wɛ wá. Soglo ɔ́, Nicéphore Dieudonné Soglo éyɛ́ kpé lǒ wá ɖó éyɛ́ ɔ́, é ɖo lanmɛ sín lanmɛ jɛ wɛ bɔ é zɔ́n bɔ è ɖo azɔ̌ wa n'i wɛ, bɔ é ɖo togúdo, hǔn énɛ́ ɔ́ gúdo é ná wá. Yě mɛ nyí mɛ bó kpo lɛ́ɛ é ɔ́, yě zán gete ɖo Xɔgbónu éhɔ́nmɛ e nyí Liasun ɔ́ sín azǎn tɔn 30gɔ́ gbe. Azɔ̌ tɛnmɛ tɛnmɛ e è blǒ ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ é ɔ́, nɔ e è sɔ́ Soglo sín afɔ sɔ́ ɖó Soglo ma ɖo fínɛ́ é wɛ nyí mɛxó e ɖo fínɛ́ é. Hǔn Elisabeth Pognon é wɛ nyí mɛ e nyí mɛ bó hú xwe mɛ bǐ xwíí ɖo fínɛ́ é, bɔ xó tɛnmɛ tɛnmɛ e è nǎ sixú kɛ nu d'é wú é ɔ́, é kɛ nu d'é wú. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, Sacca Lafia énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, yě wɛ wá nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sín odo mɛ a, ɖó Sacca Lafia ɖésú ɔ́, é lɔmɔ̌ é gbɔn, hǔn mɛ e kpo ɖo 25 lɛ́ɛ mɛ é ɔ́, bǐ xwíí sín afɔ wɛ sɔgbe ɖo fínɛ́. Yě mɛ e mɛ bo ka ná nɔ Sénat sín gɔnu ɔ́ nu lɛ́ɛ é ɔ́, è ko bló akpá énɛ́ ɔ́ xwé hwɛ̌ ǎ, ɖó aniwú? Ɖó nǔ e wɛ zɔ́n é ɔ́, sɛ́n e jí wɛ gɔnu e nyí Sénat tɔn, mɛxó ayǐjɛ lɛ́ɛ tɔn din é ɔ́, bɔ yě nyí nǔnywɛ́tɔ́ bó ná sixú wa azɔ̌ nú to ɔ́ é ɔ́, è nǎ tó sɔ́ sɛ́n énɛ́ ɔ́ ɖ'ayǐ hwɛ̌. È sɔ́ sɛ́n ɔ́ ɖ'ayǐ gúdo ɔ́, é wɛ mɛ e ná nyí mɛ bó ná nyí gǎn nú Sénat gɔnu énɛ́ ɔ́ é ɔ́, è nǎ wá zé ohwe tɔn nu. Hǔn è sɔ́ jínjɔ́n ayǐ égbé hwɛ̌ din kpowun wɛ, bɔ énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, è nǎ wá. È bló nǔ lɛ́ɛ bǐ xwíí gúdo ɔ́, mɛɖaxó Théodore Holo éyɛ́ tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, ée è sɔ́ Sénat ɔ́ sɔ́ jínjɔ́n ayǐ éhɔ́nmɛ din ɔ́ gúdo ɔ́, lě e è nǎ wá sɔ́ sɛ́n é nu wɛ Sénat ɔ́ ná nɔ lobo wa azɔ̌ dó kpɔ́ ɖo bǔ kpódó ɖɛ̌mɛnugbasá kpó, yibɔ e ɖe jí. Énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, é wɛ mɛ e ná nyí gǎn bó ná nɔ Sénat mɛxó ayǐjɛ lɛ́ɛ tɔn énɛ́ ɔ́ nu ɔ́, è nǎ wá sɔ́, bɔd'éwú tɔn kpó énɛ́ lɛ́ɛ kpó è nǎ bló hwe tɔn ɖ'é jí. Hǔn mɛ ce lɛ́ɛ mi, lě e è bló nǔ wá gbɔn égbé kléwún é ɔ́, énɛ́ é kpo, lo ɔ́ mǐ ná lɛ́ wá lɛ́ kɔ wá jí nú mi ɖo nǔwiwa mǐtɔn ɖěvo e ná jɛ fínɛ́ é mɛ. Sɔ e hɔ́n wá yi é ɔ́, nǔ ɖěvo wɛ è ko sɔ́ ɖ'ayǐ hwɛ̌ mɛ. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, xó ɖɔ ɖe fínɛ́ din é ɔ́, é nyí gbɛ̌ta ɖé bɔ togán sí jɛ Romuald Wadagni Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn é ɔ́, é wɛ sɔ́ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sɔ́ ɖɛ́, bɔ yě mɛ mɛxó mɛɖé mɛɖé e nyí hwɛzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ é ɔ́, yě wɛ ɖ'é mɛ. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, lě e mi jɛ yɛ lɛ́ɛ mɔ gbɔn jí ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé, gbɛ̌ta e xó ɖɔ ɖe fínɛ́ din é ɔ́, nɛ̌ è ka ná bló gbɔn, bɔ acɛ e nyí gbɛtɔ́ ɖokpó tɔn ɖo hwɛɖiɖɔ sín ali nu ɖo to mǐtɔn mɛ fí é ɔ́, è nǎ wa nǔ xwedó, ɖó è kpɔ́n káká è mɔ ɖɔ mɛ jlé byɔ́ ɖɔ lě sɔ́ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sɔ́ ɖɛ́ nǔgbó, bɔ é ná sixú ɖɔ nǔ dó hwɛɖiɖɔ sín akpáxwé ɖo to mǐtɔn mɛ fí, bɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn è blǒ. Mɛ nyí gǎn ɖé gǎn ɖé ɖo ali ɖé ali ɖé nu ɔ́ bǐ wá do tɔn nu. Talata wɛ a, Yvon Détchénou wɛ a, yě bǐ xwíí é wɛ wá do tɔn nu, mɛ nyí gǎn ɖé ɖo ali ɖé ali ɖé nu é bǐ wɛ wá. Romuald Wadagni, togán Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn é ɔ́, é wá nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sín do, wɛ tɛ sɔ́ gbɛ̌ta ɖ'ayǐ lɔ, yí xó fínɛ́. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, ayǐ ɖo hǐnhɔ́n wɛ ɔ́, nǔ nɔ ɖo hǐnhɔ́n wɛ, bɔ gbɛ ɖo nukɔn yi wɛ ɔ́, nǔ nɔ ɖo ɖyɔ̌ɖyɔ́ wɛ. Lě e hwɛɖiɖɔ sín nǔ ɖe gbɔn ɖo to mǐtɔn mɛ fí é ɔ́, lě ɖě ko ɖ'ayǐ gbɔn xóxóxóxó hwenu ɔ́, lě e ɖe gbɔn káká jɛ égbé nɛ́. Xwé ka ko hun nukún, lě e nǔ e jí è nɔ zín, bó nɔ́ dó hlɔ̌nhlɔ́n dó, bó nɔ́ sa sɛ́n dó mɛ dó, yěge bɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖe xóxó ɖ'ayǐ ɔ́, é kún sɔ́ mɔ̌ égbé din, nǔ bǐ ko ɖyɔ́, bɔ mɛ lɛ́ɛ bǐ tɔn e ko ɖyɔ̌ ɖyɔ́ lɔ, hǔn é byɔ́ ɖɔ mɛ jlé, Benɛ́ɛ to mǐtɔn ɖésú tɔn ní ɖyɔ́. Có è ka ná bló mɔ̌, lě gbɛ̌ta tɔn e è nǎ sɔ́ ɖ'ayǐ, bɔ yě mɛ e nyí agbɔnzɛ́n, bó nɔ́ ɖɔ nǔ ɖo ali mɔ̌hunkɔtɔn nu lɛ́ɛ é ɔ́, è nǎ da yě, bɔ yě ɖo bǔ ɔ́, è nǎ sixú wa azɔ̌. Mɛ ɖěbǔ e ko vɛ́ sixú ɖó nǔ ɖo titomɛ ɔ́ mɛ bɔ è vɔ́ wǔ bló lɛ́ nú sɛ́n mǐtɔn e nɔ ɖɔ nǔ ɖo hwɛɖiɖɔ sín ali nu é ɔ́, è sixú wa azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn lé. É ná nyɔ́ ɖɔ xóxóxó tɔn vo, din tɔn vo ɖ'é jí. Hǔn togán ɔ́, é flín sɛ́n ɖokpó ɖokpó yětɔn ɖo azɔ̌ e yě ná sixú wa tɛnmɛ tɛnmɛ ɖo fínɛ́ ɔ́, é flín yě. Énɛ́ ɔ́ xlɛ́ kpowun ɖɔ mɛ jlé, hwɛɖiɖɔ sín akpáxwé ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, axɔ́sú ɔ́, é ɖó alɔ ɖ'é mɛ, bó ná to nǔ e ɖo ali mɔ̌hunkɔtɔn nu é, bónú bǐ ná dó jɛ ganjí, bɔ titomɛ énɛ́ ɔ́ ná sixú wa azɔ̌, bɔ hwɛɖiɖɔ sín ali nu ɖo Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ fí ɖo hwɛɖɔgbasá lɛ́ɛ ɔ́, é sɔ́ ná cí xóxó ɔ́ ɖɔhun ǎ, bó ná sixú sɔgbe kpódó lě e ɖe gbɔn ɖo gbɛ ɔ́ mɛ din ɔ́ kpó. Mɛ ce lɛ́ɛ, bɔ mǐ lɔmɔ̌, mǐ ná byɔ́ weca yaɖéyaɖé yɔ̌yɔ́ ɖo hwɛɖiɖɔ sín ali nu. Mǐ ná jó énɛ́ ɔ́ dó, bó ná ɖɔ xó ɖěvo nú mi. Xó ɖěvo mǐ ná ɖɔ nú mi din é ɔ́, é kúnkplá kponɔ lɛ́ɛ. Kponɔgán tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě kplé xójíazɔ́watɔ́ lɛ́ɛ, bó ɖɔ xó ɖé xó ɖé ná, ɖó nǔɖé nǔɖé tíin, bó nɔ ɖo jijɛ ali mǐtɔn lɛ́ɛ jí fí ɖé fí ɖé, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Bɔ lě e mi ko ɖo yɛ lɛ́ɛ kpɔ́n gbɔn wɛ é ɔ́, mɛ e nyí gǎn nú kponɔ lɛ́ɛ é ɔ́, mɛ e nyí bɔdéwu tɔn é, lě e kponɔ lɛ́ɛ yě nɔ wa azɔ̌ gbɔn ali jí, bó nɔ sun nǔ kpɛɖékpɛɖé yí ɖo mɛ lɛ́ɛ yí é sí é ɔ́, a sɔ́ nǔ lě wá mɛ, nyɛ mɔ ná wlí we dín, sɔ́ kwɛ́ lě nú mì ɖo fínɛ́, a nǎ wlí we dín, é sɔ́ ɖo mɔ̌ din ǎ mɛ, alǒkan ko ɖe din, mi ná jɛ yǐylɔ́ jí, 117 ɔ́ é ɖe, bó ɖo vɔ̌ nú mɛ bǐ xwíí ɔ́, mi hɛn ɔ́ mi ná ylɔ́ kponɔ lɛ́ɛ sín gǎn bó jɛ hwɛ ná. 166 ɔ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi, énɛ́ ɔ́ ɖésú ɔ́, é nyí hɔntɔ́gbasá nukpé nukún dó to tɛ́ntin kpó ɖo adǎn ma fíán mǐ kpó ɖo to mǐtɔn mɛ fí é. 155 ɔ́, é nyí togán sín azɔ̌gbasá tɔn ɔ́ lɔ, bɔ alǒkanwékwín ɖěvo tɛ lɛ́ɛ fí lɔ bɔ è nǎ, bónú mi mɔ ɖɔ lé gbeɖé kpɔ́n nǔ e jijɛ ali ɔ́ jí kpó mi kpán ɖo kponɔ lɛ́ɛ kpó tɛ́ntin é ɔ́, é sɔ́ vo nyi gbe bǐ xwíí ɔ́, mi vɛ ylɔ́ 01 52 33 33 33, 01 52 33 33 33, ɖěvo nyí 01 69 19 00 00, ɖěvo nyí 01 69 19 00 00. Hǔn alǒkan énɛ́ lɛ́ɛ ɖěbǔ ɖé mi xoxo ɔ́, é byɔ́ ɖɔ mɛ jí lé, mi ná jɛ hwɛ. Á, yě yí kwɛ́ ɖo así ce mɛ, yě ka bló wěma nú mì ǎ, nǔ lělě nú wɛ è wlí mì dó bɔ è ɖɔ má sú kwɛ́, un ka sú kwɛ́ din é ɔ́, wěma e xlɛ́ ɖɔ un sú kwɛ́ mɔ̌hunkɔtɔn é ɔ́, yě sɔ́ ɖo así nú mì ǎ, è wlí mì din, mɔ tunwun nǔ e zɔ́n è wlí mì ǎ mɛ, bɔ kwɛ́ lě wɛ è sun ɖo así ce, ó yě wa dán lě dó mì, yě bló lělélélé, á yě byɔ́ nǔ ɖo ali jí, yě ɖe afɔ lélě bɔ é sɔ́ vo nyi gbe bǐ xwíí nú azɔ̌ e wú wɛ zɔ́n bɔ è da yě dó é, éyá mi ná jɛ hwɛ bló, bɔ mɛ e ka jɛ hwɛ é ɔ́, è ɖo ná tunwun ɛ kpɔ́n gbeɖé kpɔ́n ǎ. É byɔ́ ɖɔ mi ná yí yɛ yětɔn, é byɔ́ ɖɔ mi ná hún yɛ yětɔn kɔn nyi kanjí ɖó alɔnúkan mitɔn sɛ́ dó, é byɔ́ ɖɔ xó e ɖɔ è ɖe ɔ́ mi ná hún kɔn nyi kanjí, bɔ hwe tɔn nú su ɔ́, mi ná ɖe xlɛ́ ɔ́, mi ná bló énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí, lě e è nɔ gbo nǔ sɔ́ nyi nukɔn nú mɛ é, lě e è nɔ mɛ wlí wɛ é, lě e è nɔ nǔ sun ɖo mɛ sí é, ée è sɔ́ énɛ́ lɛ́ɛ ɖe a mɔ̌ wɛ alǒ è nǎ ɖe yě ɖó ali lɛ́ɛ jí, ɖó è nǎ sixú nɔ kpɔ́ xá mi, bónú nɛ̌ è nǎ bló gbɔn bɔ gbékplé gbékplé ná sixú tíin ɖo kponɔzɔ́watɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ kpó toví tɛ́ntin ɔ́, é wɛ zɔ́n bɔ è to énɛ́ lɛ́ɛ mɔ̌, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Hǔn mi se é ɔ́, mi jɛ́n mǐ sɛ́ ná, hwetɔnnu su hǔn, alǒkan e è nǎ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é ɔ́, mi ylɔ́ jɛ́n wɛ é nyí ɔ́, mi ná nyí hwɛjɛtɔ́. Nǔ ɖěvo e wú è ɖe bɔ, mɛ ce lɛ́ɛ mi, bɔ mǐ ná ɖɔ xó tɔn nú mi é ɔ́, é wɛ nyí ablɔɖegbaja sín xó nɛ́. Ablɔɖegbaja ɔ́, xwegbe hwenu tɔn mɛ è nɔ ɖe ahwanfɔ wɛ a, bó nɔ ɖe afɔ tɛntɛn ahwanzɔ́watɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ kpó nɔ mǐtɔn lɛ́ɛ kpó mɛɖé mɛɖé kpó, è nɔ ɖe xlɛ́ bó xlɛ́ ɖɔ lé mǐ jɛ mǐ ɖésú sí. Yɛ lɛ́ɛ ɔ́, lě e nyí gbɔn é ɔ́, énɛ́ mɔ mi ko ɖe nɛ́. Bɔ yɛ énɛ́ lɛ́ɛ yi dǐndín wɛ xlɛ́ kpo ɖɔ mɛ jlé, kponɔzɔ́watɔ́ wɛ a, ahwanzɔ́watɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě bǐ ɔ́, yě ɖo afɔ ɖi wɛ. Nǔkplɔ́nkplɔ́n tɛnmɛ tɛnmɛ e sixú bló cóbɔ azǎn wá é, ɖó xwe mǐtɔn ɔ́, ma tunwun avivɔsun ɔ́ sín azǎn tɔn nukɔntɔn ɔ́ gbe wɛ a, bó ka jɛ ɖó síbígbe, bɔ xwekpéxonu e ɖu mǐ ɖe gan énɛ́ nu é ɔ́, é wɛ nyí 66 gɔ́ ɔ́ nɛ́. Hǔn, yě ɖo nǔ kplɔ́n wɛ, nǔ e sixú kplɔ́n bɔ nǔ lɛ́ɛ bǐ xwíí dó ganjí bónú gbe ɔ́ gbe su ɔ́, xwe ɔ́ ná víví, bó jɛ acɔ́ é ɔ́, yě ɖo énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí kplɔ́n wɛ ɖo é nyí gblogbló jí, é nyí ɖiɖe ná nyi é ɖo te fínɛ́ bó nyí Amazɔ́ɔnu nyɔ̌nu agǒjí yětɔn é sín asá mɛ. Ɖó fínɛ́ wɛ è ɖo xwe ɔ́ ná ɖu ɖe, ɖo ali ɖaxó gblogbló e gbɔn xu ɔ́ tó dɔ̌n, bó ka nyí Marina é sín gǔdo fínɛ́ ɔ́, togán sín azɔ̌gbá sín gǔdo ɔ́, fínɛ́ é wɛ è ɖo xwe ɔ́ ná ɖu ɖe. Ɖó ma tunwun ɖɔ nyɔ̌nu agǒjí e sín ɖiɖe ɖaxó ɔ́ fínɛ́ wɛ é ɖe a, bɔ nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ e sixú tɛ é, lě e fí e mɛ lɛ́ɛ ná jínjɔ́n é, ahwanfɔ e sixú ɖe é, kpɛn e è nǎ kún é, han e è nǎ ji é, nɛ̌ è nǎ xló gbɔn nǔ lɛ́ɛ bǐ xwíí ná nyɔ́, bǐ xwíí wɛ è bló, bɔ gǎn tɛnmɛ tɛnmɛ e nyí ahwanzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ tɔn é ɔ́ ká ɖo ayǐjínjɔ́n kpó hɔnnyitɔ́ ɔ́ kpó, bɔ yě ɖo lě e ɖo afɔ ɖi gbɔn wɛ é, lě e ɖo nǔ bǐ bló gbɔn é ɔ́, è zɔ́n jí, bó ɖo kpínkpɔ́n wɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Bɔ mɛ e nyí mɛ bó kpo ɖo wěmaxɔmɛ yɛ ɖo ahwankplɔ́nkplɔ́n sín ali nu é, nyɔ̌nu mǐtɔn e kpo ɖo ahwanfɔ ɖe wɛ lɛ́ɛ é, mɛ e ko vɛ́ ɖo ali ɖé aɖi lɛ́ɛ é, mɛ e nyí xójlázɔ́watɔ́ bó wa azɔ̌ ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ é, nǔ bǐ xwíí wɛ è ɖo kpínkpɔ́n wɛ ɖo fínɛ́. Nǔxixo tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ, fí e mɛ ɖokpó ɖokpó ɖó ná zɛ dó é, fí e è nǎ gosín é, asyá to ɔ́ tɔn fí e è nǎ sɔ́ dó tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é, yɛ e è nǎ yí lɛ́ɛ, lě e è nǎ to gbɔn é, lě bǐ xwíí ná nɔ gbɔn bɔ nǔ jɛ dó ganjí gbe nɛ́ ɔ́ gbe é ɔ́, è ɖo bǐ xwíí kplɔ́n wɛ, bó ná ganjɛwú ɖɔ mɛ jlé azǎn gbe wá ɔ́, xwe ɔ́ ná víví, bɔ yɛ ɖagbe, afɔ ɖiɖe ɖagbe, ahwan afɔ ɖiɖe ɖagbe ɔ́, è nǎ bló. Yě mɛ e nyí zungbocɔ́tɔ́ lɛ́ɛ é, yě mɛ e nyí degbozɔ́watɔ́ lɛ́ɛ é, yě mɛ e nyí ahwangán tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é, yě mɛ e nyí kponɔ mǐtɔn lɛ́ɛ é, yě mɛ e nyí nyɔ̌nuví mǐtɔn bó ɖo ali ɖé ali ɖé tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é ɔ́, ahwanlyannú e è nǎ zán é, lě e è nǎ ɖe afɔ gbɔn é, yě mɛ e nyí asúká bɔ yě dɛ̌ ɔ́, é tɛ́ adǎn ma fíán mǐ ɔ́ sín ali nu wɛ yě ɖe bɔ yě ji han lě ɔ́ kpátín nɔ gblá do bɔ é nɔ víví bɔ mɛ bǐ nɔ kpɔ́n é ɔ́, bǐ wɛ ko ɖe afɔ bó kplɔ́n nǔ e è nǎ kplɔ́n lɛ́ɛ é. Yě mɛ e ka ɖo ahwanfɔ ɖe wɛ bó ɖo kplɔ́nkplɔ́n wɛ bónú xwe ɔ́ ná sixú víví ganjí ɔ́ tɔn nyí ɖě. Lo é ka ɖo mɔ̌ có ɔ́, toví ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ nya yɛ hun káká lobo wá nǔ mɔ̌kɔ́tɔn sín tɛnmɛ bo tunwun tlóló, a lě e ɖo nǔ ɔ́ kplɔ́n gbɔn émí ɖésú mí ná yi kpɔ́n có azǎn ná wá. Toví lɛ́ɛ yě wá mɛ, nya e ɖo xó ɖɔ wɛ nɛ́ ɔ́, é tínmɛ ɖɔ mɛ jí a mí hún ka lobo wá fí lé, è ní kpɔ́n lě e ahwanfɔ ɖiɖe ɔ́, é nyí toka toka ɔ́ víví gbɔn é. Nɔ énɛ́ ɔ́ ɖésú ɔ́, togúdo wɛ é gosín bó wá, é lɔ tínmɛ ɖɔ mɛ jlé lě e yě ɖo kpɛn ɔ́ kún gbɔn wɛ, bó ɖo han ji dó afɔ ɖiɖe ɔ́ mɛ gbɔn wɛ, bɔ lɛ́ɛ bǐ ɔ́ nyɛ lɛ́ɛ nyɔ́. Nya énɛ́ ɔ́ ɖésú tínmɛ kpo ɖɔ é nǔgbó lě nyi vɛ̌ kpɔ́n, lě e sukpɔ́ gbɔn, lě e nyɔ̌nu lɛ́ɛ lɔ sukpɔ́ ɖ'é mɛ gbɔn, bɔ yě ɖo kpɛn yětɔn kún wɛ bɔ afɔ ɖe nǔ bǐ jɛ dó gan mɛ gbɔn é lé xlɛ́ ɖɔ xwe ɔ́ ná víví gbe ɔ́ gbe. Nɔ élɔ́ ɖésú ɔ́, togúdo é wɛ é gosín bó ka nyí Benɛ́ví lɔmɔ̌ tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé. Á lé mi lɛ́ɛ mi tɛ glo ká bɔ mi kplá vǐ mitɔn lɛ́ɛ, ɖó vǐ mitɔn lɛ́ɛ ɖɔ mi ná yi kpɔ́n, mi ná yi kpɔ́n. Gbe ɔ́ gbe ɔ́ gbɛtɔ́ ko nɔ sukpɔ́, égbé din ɔ́ lé nǔ e nǎ bló gbe ɔ́ gbe bló wɛ jɛ́n yě ɖe hǔn, vǐ mitɔn lɛ́ɛ tɔ́n ká bó wá. Lě e è mɔ nyɔ̌nuví lɛ́ɛ bɔ yě ba acɔ́ bó ɖo afɔ ɖe wɛ gbɔn é, é xlɛ́ ɖɔ mɛ jlé xwe ɔ́ ná víví nǔgbó. Nya énɛ́ ɔ́ lɛ́ lɛ́ kɔ wá, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, é o mì dó adǎn ma cyó nú Benɛ́to ɔ́ lé xwe ɔ́, é ná nyí xwe ɖagbe, xwe ɔ́ lé, é o xwe ɖagbe wɛ é ná nyí bó ná víví ɖésú titewungbe. Mì dó xwegbe nú Benɛ́ví lɛ́ɛ. Yě mɛ tɛnmɛ tɛnmɛ ɖɔ xó lɛ́ɛ bǐ ɔ́, yě kpa glǎglá nú Benɛ́to mǐtɔn, bó xlɛ́ ɖɔ mɛ jlé, mǐ jɛ mǐ ɖésú sí ɔ́ sín xwe ɔ́, mǐ sɔ́ nǔ tɔn nǔgbó bó ɖo ná ɖu wɛ, bó dó xwegbe nú Benɛ́ví lɛ́ɛ bǐ, gǎn kpó ahwan kpó bǐ xwíí, bó xlɛ́ kpo ɖɔ mɛ jlé xwe ɔ́, é ko víví bɔ xóxó wɛ ɖó lě e è mɔ gbɔn nɛ́ ɔ́, lé é ná hweví jɛ́n wɛ ɖe e cí. Hǔn tɛnmɛ tɛnmɛ yětɔn yě ɖɔ xó énɛ́ lɛ́ɛ, bó ka zɔ́n d'é wú, bó dó xwegbe nú Benɛ́ví lɛ́ɛ bǐ. Mǐ lɔmɔ̌, azǎn e kpo we ɖ'é mɛ lo ɔ́, mǐ gbɔn xó énɛ́ ɔ́ jí, bó dó xwegbe nú Benɛ́ví lɛ́ɛ bǐ xwíí ɖɔ mɛ jlé, ablɔɖegbaja xwe ɔ́ xwe tɔn, é ná nyí xwe ɖagbe nú mǐ bǐ. Bɔ éhɔ́nmɛ tɔn ɔ́, é sɔ́ ná hú mɔ̌ gbeɖé tɔ́n ǎ mɛ. Xó e wɛ zɔ́n bɔ mǐ sɛkpɔ́ mi hwemɛ din lɛ́ɛ é ɔ́, é ɖɔ ɖó te nú mi wɛ jɛ́n mǐ ɖe nɛ́. Jean-Marie Kɛdolo kpódó mǐ bǐ kpó mǐ dó hwemɛ gbe mi ɖɔ mɛ jlé é yi sɔ.